Mbongo nyinambo, nje ola etukutuku petu nandi pena nga. Onomiliao, eyo miliao, onomiliao 2. Onomiliao no 500. Njihanda etukutuku. Hono amu no udi mo ji ya udi ali ala hande tukutuku. Anji muchoko. Onge ni ombwa, anji kuno de. Kota yaro. Ya no wa. Ngeni kota. Ona fina na panga juro. Onge ni ombwa. Onjine? Jitwali yala njuro ndamba ndani komatwi. Nga hono nga njihande etukutuku njina onomiliao 2. No 500. Ola omuntu ulandesa etukutuku. Mekupe ko 500 ya jono miliao 2. Onomiliao 2, kota. Na pepe ano nga? Oi, na ranyi ta. Na lema pepe ano nga njihande etukutuku nga. Njina onomiliao 2 no 500. Etukutuku hayashi. Chilinga kwa lele etukutuku, hachilingi oyashi, mahina oyashi mongano, mbuna ate no kwa ndala ndinyane. Iya, no kwa ndala ndinyane. Bona handa. Bona handa. Nga nano no bakwati ombuna mana nongalafo. Mbongo ba jama. Nambwanga ina ukaola omuntu nga, njimulanda lyo, erurule. Nga ole etukutuku nga, njililandapo no muntu wa nyina na handa nombongo ba nyina. Kota. Ovyo okuvyala menji okwata omwiti womingwi landese etukutuku. Ove mankaola ndikuwashela. Ino onombongo hebu nyane na. Ndinambo pehepano nga meya. Ame njipondola okumulandapo. Nale manjina nombongo. Yandi avihe pehepano nga. Njipondola okumusumila. Nonyanano vyo nkulandapo. Oh, ngono njina onomiliao 2 na ti nembo mona. Njimulume pehepano, nana hepa. Kali na kunanga. Njiweke bia. Miliao. Oh, kota mingo. Oh, kome. Ya, ngeni ya kota. Oh, no. Mbe. No. Ana wa mbe kota. Ya. Kota, ngeni etukutuku le wati ulilandesa, na hanu ulilandesa ngeni wa kushikira kili yandi, kota. No, ngeni ko sikila, mena manjililandesa ame. Wa kusikila kili yandi kutuku. Ino kota imwe tuoli ala mu ko ya, ino yati una onombongo, yati hano ko nga bonjira mbo, banji kusoko manjiri ya pa kota ina nandese etukutuku. Eba, ahe kuninga onombongo ngani yo jonje kukola kuno, kota. Ayo, iya. Machata, manjililandesa 2 milhões e 500. Ja kota ina ha ino onombongo, li ala mu jina bana tola mbaje ono, ha ino onombongo. Ayo? Na pepe no ne julinga nyoto li herapo. Ah, ni jiri ko bilinga. Ame to ko nji, ina kuti landesa me sa, poto kuhika. Oh, na mono mbongo ba já preparado. Wati una onombongo, ame twa ntolera ngo. Andi okuhika apa, porque na kumbunga sto, we kutolela pehepano nga. Wati una onombongo, pone mulambo pehepano nga. Ah, tá bom. Na poto kuhika, porque hamu hige poto tele. Ya. Ndimulonda, mi ande mbwanjani, mwe, njipondola okulilanda apa nombunga ya. Ah, jao yelili yanga. Mo yeli makade. Oh. Ah, ne mbwa. Ah, ne mbwa nje. Ni ya kota. Ana kota. Atuli asai. Good. Ya. Na muntu ko ada. Oyo kali. Ya, kota ni ko ye. Ya. Shika. Ya, ya, na. Oyo jo handa okulanda etukutuku. Ya, mena handa okulanda etukutuku ka rupe. Ya, ya, le kota nja. Okuri handa okulanda etukutuku. Ayo, lilandesiwa? Ya, ya. Lika himana? Lina madele kulaze. Lina ame njihande tulu lina madele kwana etano. Etano. Kwana? Mwena, lina pia, ibo dola bresina? Bo, ame lina njililandesa 2 milhões e 500. Lina pia sani. Sa dola wadi. Ndai mile pena nyangapi? Ili kala ke dudu. Handa okulanda ngo nga, jwe ka hina kushakira. Na mo fede na. Apa pena onomiliao 2, nga pia. Onomiliao 2. What? Onomiliao 2, kwata nga mo. Eto ishi. Ne kuri ko hana miliao 2. Pena onomiliao nga yo, mo duba ti 2 mil. Mena ka yo. Eyo 2 mil. Mo mulumwe la jishi, hana miliao kono ngapi? Onombali. Onomiliao 2. Iya, kono miliao ngo. Iya, menjila. Ambe na jwale ya. Kafi, echi. Iyo 500 ngojo, 500 bayo kwa yela. Muntu ali ngendi ili kali na mbongo. Yo ya jikote. Ah, 2 mil. Handa okulanda, me hija ja handa ko. Alô. Alô, sir. Ai, kota nge, dombo era nge kota. 2 mil oyo ya ji. Onomiliao 2, era kuya. Nyane na kwa antu. Oi. Na wote likata kia poko, então tô a vender a mota lá, que se eu quero bazar um dinheiro rapidamente, me espera só um bocado, ya. Me espera só um bocado. Ondo ke bidi muli ange, hande yepi, ndina kuna. Wodi likata. Mina nandi rurure na milenyo mwanda mu mwetale leo. Oi, mwande la nkujoko na mwande. Oh. Amena, joko lina maji joko, ande ale kurumuri kadu jiri. Kamwera de kurumuri. Nali ya wala wala mi hande tulunge. Nami ande kurunge. Ila ande turunge ni wali. Ande hani ni nabati. Wala tulunge. Ni tata, mangu lo. Sila damai. Ila ande turunge ni wali. Muna ndepuka ngeli.